Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơplah lu bơ̆n adrin arih mă trŏ, mă 'lơ̆ng, ưh kơ ăn kơdih pơm glăi. Mă lei rai adrin na rai gleh lap. Lu bơ̆n 'bônh dêh kơ mơn 'bônh khan lăp kơplah 'lơ̆ng, lei na kơdih trŏ kơ gơh đei Kră Yang 'mêm mơnat, đei Sư sơng iŏk. Tơdrong pơ'lơ̆ng nhen thoi noh bơih tơdrong adrin, mă lei mưh lăp noh bơih pŭ trăp pơm kơ lu bơ̆n hiong tơdrong mơnat tơpă đơ̆ng Kră Yang. Thoi noh, na lu bơ̆n kăl kơ athei pơm liơ, wă kơ mơn hlôi đei tơdrong rơngei tơpă lăm tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Sư? Năr 'nâu, năr 28 khei 5, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Gary E. Roberts, hăm kơ̆l bai Yak năm lăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Kơplah lui sơng iŏk Kră Yang kơplah 24 sơnăm, inh tơpă nhen thoi kon juei kơdrăt pă băt pơm liơ. Tam mah hlôh gah tơdrong pơgơ̆p so păng pơgơ̆p 'nao, na đei tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat dah đơ̆ng pơm kiơ̆ kơ khôi juăt. Mă đĕch, inh jơ̆ minh 'nu bơngai ưh pă hơmĕng păng rơhing đei 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu pơklaih đơ̆ng tơdrong ơh sơngon păng pơmat tat, yua kơ đơ̆ng tơdrong jĭ lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng trăp dêh mă inh oei bơ̆ jang. Đei tơdrong jĭ lăm jơhngơ̆m tơtŏk tơtăm ling lang, o kơ đơ, hiơ̆k bơngơ̆t, hli tơrơ, păng hli kơ bơngai tơpôl lơ. Kơplah môch lăm đak poh yă tih, minh tơdrong đĕch bol kăl noh bơih minh pôm ao đông dŏng tơgŭm păng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla đei năm dŏng inh. Mă lei đơ̆ng rŏng kơ đei dŏng, inh oei pơtrơp tơglơ̆m hăm dôm tơdrong jĭ noh. Yua kơ tơdrong jĭ lăm jơhngơ̆m tơtŏk tơtăm ling lang, inh ling lang oei rôp kơjăp kơmăy arăng pơm trŏ thoi tơdrong juăt wă pơgơ̆r tơdrong tơchĕng. Tơdrong wă kơ 'lơ̆ng ngăl đơ̆ng inh đei rai pơm kơ inh arih kiơ̆ thoi dôm tơdrong hơgăt pơgŏ, nhen thoi athei trŏ thoi hơgăt, lei 'mơ̆i na gơh sơng iŏk. Păng tơdrong 'noh pơm kơ inh kiơ̆ Kră Yang đơ̆ng lăm tơdrong juăt, kiơ̆ gah 'nguaih, hloh kơ arih lăm tơdrong mơnat tơpă. Rim kơplah pơm glăi, inh ưh kơ gơh huay kơ jô̆ yo kơ kơdih akâu. Inh đei pơhlŭ lăm tơdrong pơdăr đơ̆ng dôm lu tơdrong tơchĕng ưh kơ 'lơ̆ng. Đon tơchĕng inh nŏng kơ đei pơdah đêl đơ̆ng rim kơ tơdrong yoch đơ̆ng kơdih, nhen thoi minh tơdrong hơpo kơnê̆ ưh kơ tôch. Lăm kơ̆l inh đei re kơtơ̆ng dôm lu nơ̆r pơma 'bĕnh tơdrong kơnê̆, nhen thoi bơngai kơtul, bơngai răm 'băm, bơngai lêl. Yua kơ inh ưh kơ gơh pơm trŏ thoi dôm lu tơdrong hơgăt pơ'lơ̆ng đơ̆ng kơdih akâu. Kơnê̆ hloh dơ̆ng, inh tơchĕng lĕch nơ̆r akhan păng muh măt ưh kơ lăp đon đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, nhen thoi Sư kư̆m oei pơchăm păng areh kơ inh. Dôm lu tơdrong tơchĕng 'noh nŏng kơ rim năr rai mơ̆t lăm akâu păng pơgơ̆r inh. Yua kơ inh ưh kơ pơ̆n tơlĕch nơ̆r roi hăm bu. Hli khan lu sư gô lăng inh hăm măt sek tơlang păng wih rŏng kơ inh. Thoi noh na inh nŏng kơ arih lăm tơdrong tơchĕng đunh gah akâu jăn truh tơ gah pơhngol. Dôm lu tơdrong tơchĕng kơnê̆ tơlĕch jơhngơ̆m ưh kơ 'lơ̆ng păng 'bơm truh tơ tơdrong inh pơm tơ'bôh. Nhen thoi kơplah pơma ră roi dah dơ̆ng tơl tơwih 'bơ̆t anăp lăm anih hŏk, inh jing kơnhĕk dêh hăm akâu jăn. Inh ưh kơ ăn kơdih đei pơma "a", "ơ", ưh kơ gơh yua nơ̆r pơma thim, ưh kơ gơh tơlĕch nơ̆r glăi, ưh kơ gơh pơpơ̆, ưh kơ gơh tơ'bôh tơdrong tơtăm. Mă khan pơma nơ̆r jăl dêh, lĕch hŭl hang, tep măt hrĕnh, dah tơ'bôh dôm tơdrong pơpơ̆ nơnăm đơ̆ng akâu jăn thoi yơ. Kơnê̆ hloh bơih kơplah inh đei tơchĕng dêh, mah truh tơ pơma ưh kơ trŏ nơ̆r, ưh kơ trŏ, hiong tơdrong kơnhăm păng dĭng dơ̆ng mơ̆ng minh 'bôt. Inh đơ̆ng đêl tơ'bơ̆p 'bar wơ̆t tơdrong truh thoi noh. Păng sư pơm kơ inh hli tơrơ đunh khei năr. Bơnê kơ Kră Yang, Sư đei ưh kơ lê̆ inh ling lang đom lăm tơdrong 'noh. Mă khan lăm kơ̆l inh oei băt khan tơdrong mơnat đơ̆ng Sư tih hloh kơ dôm tơdrong pơ'lơ̆ng, mă lei athei truh kơplah Kră Yang pơchrang hơdah, inh gơh 'bôh tơm rơh tơpă đơ̆ng tơdrong hli tơrơ gah lăm kơdih. 'Noh bơih minh tơdrong pơang oei ôn, 'noh bơih minh tơdrong hli tơrơ kon bơngai ling lang rơhing gơh sơng iŏk. Yua kơ lăm jrŭ lăm inh jơ̆ minh plei nuih đơ̆ng pơchah păng ưh kơ lui khan kơdih tơpă đei gĭt kăl. 'Net 'net, inh tơpă pơtơm hlôi mơn đei tơdrong tơpăt đơ̆ng tơdrong 'nao 'lơ̆ng, đơ̆ng tơdrong mơnat Kră Yang, păng tơbral gah tơdrong pơ'lơ̆ng đơ̆ng kơdih. Inh băt kơnăl, nhen thoi lu bơngai lui gah khul lui blŭng a, inh ưh kơ kăl kơ kiơ̆ dôm tơdrong juăt lăm pah so, wă kơ đei Kră Yang sơng iŏk. Nhen thoi 'bok Pêtrôs đei achăng pŭ trăp kơpal hơngiĕng dôm lu bơngai tơmoi: Na inh tơchĕng thoi âu, bơ̆n 'nĕ pơgŏ lu bơngai tơmoi mă lui kơ 'Bok Kei-Dei hŏ. Tơdrong Jang, chăl 5 trong 19. Inh pơhrăm iŏk ưh pă pơting kơdih hăm bơngai nai, păng ưh pă sek tơlang kơdih. Lăng Kôrintô 2 chăl 10 trong 12, păng Galati chăl 6 trong 4. Inh kư̆m ăn kơ kơdih akâu gơh pơm glăi, mă lei jơ̆ glăi lăm tơpang ti mơnat đơ̆ng Kră Yang. Truh dang ei, tơdrong pơma dơnuh 'bơ̆t anăp tơpôl hăm inh đei jing 'bônh 'biơ̆. 'Bĕnh tơdrong hơđơ̆ng Kră Yang ăn, păng gĭt kăl hloh, inh gơh arih tơpă hăm kơdih inh, ưh pă kăl kơ pơm minh 'nu bơngai pơ'lơ̆ng tôm tơdrong bơih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm. Kră Yang ơi, kon krao apinh Ih ăn kơ kon jơhngơ̆m pơ̆n nuih, tơpăt păng tơdrong rơhing wă kơ lăng 'bôh jơhngơ̆m kơdih, wă kơ kon băt kơnăl tơm rơh kơ tơdrong pơang oei ôn hlơp đơ̆ng rŏng kơ tơdrong pơ'lơ̆ng păng pơgŏ đơ̆ng kơdih. Apinh tơgŭm kon băt kơ tơbral, băt kơ iŏk đon ala, păng pơ̆n achăng dôm lu kơđoh bŭk mă kon đei pơm pơjing, wă kơ đĭ jơhngơ̆m pơjao kơdih kâu lăm ti Ih. Na wă kơ trŏ đơ̆ng lăm tơdrong mơnat đơ̆ng 'Bok Krist, kon gơh mơn hlôi đei tơdrong rơngei tơpă. Hơpơi kơ tôm tơdrong ư-ang gah Ih, ling lang khŏm khŏm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hơbŏ buăl kư̆m oei đei lăm jơhngơ̆m gleh lap đơ̆ng tơdrong pơ'lơ̆ng, đơ̆ng dôm lu tơdrong hơmĕng pơgŏ anih akâu jăn kơdih, dôm tơdrong adrin wă kơ trŏ hăm tơdrong 'mêm ưh kơ la sơ̆ tôch đơ̆ng Kră Yang ăn. Hơpơi kơ buăl gô dơ̆ng pơdơh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang păng pơih jơhngơ̆m sơng iŏk tơdrong ăn đĕch rơkah rơkai đơ̆ng Sư. Yua kơ Kră Yang ưh kơ đei athei lu bơ̆n kăl kơ 'lơ̆ng tôm tơdrong. Sư krao iŏk lu bơ̆n năm hăm Sư lăm kơdih tơdrong rơdu tơrăn đơ̆ng lu bơ̆n, wă pơjao kơ Sư đĭ đăng dôm lu tơdrong pơchah pơchek đơ̆ng jơhngơ̆m. Athei ăn Sư 'mêm mơnat kơ buăl thoi kơdih kon bơngai tơpă hloh đơ̆ng buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.